Мен кёп сёлеширге да унамайма. Сёз ючюн, кесим къолум бла этмейин, адамгъа хапар да айтмайма, къошхан этелле. Ма сёз ючюн, мен къабаннга миннгенди да, асфальтха минип келгенди да деп, аллай хапарла айталла. Мен минмегенме, къабан кеси кирип келген эди. Къайры кирип келгенди? Энди сен аны эрикмей тынгыларгъа сен айтама мен. Айт, ма, жаза турама, хапарын айт. Уугъа айланыучу эдим мен. Ну, ахыратым да иги боллукъ тюлдю. Нек? Билмейме, жаныуарланы кёп ёлтюргенме. Ызын алгъан жаныуарны ёлтюрмей къоймагъанма. Вот, бир кече бир къабанланы сагъыннган заманлары эди, аман заманлары. Аллай бир къабан аллыма тюшеди да, айлана, айлана, кёп айланып ингирде, сора итлерим, залим итле эди. Бир итими да жаралы этеди ол къабан. Ингирде ёлтюреме да, къабанны Ачалы къышлыкъ деп, къышлыкъда тура эдим. Ма ол суудан 88 кере ётесе ары бери, бери. Ачалы къышлыкъны сууундан. Къалайда ол суу? 16 километр. Сора арып, ёлтюрдюм, къабанны ёлтюрдюм мен. Ёлтюрдюм да, сора айыу келип алып кетеди, ёлгенин сезсе. Ичине эки патрон салып кетеме. Простреленный патронла. Ол от ийисни билип келмейди алайгъа жаныуар. Айыу келмейди вообще-то. Алайда салама да кетеме, арып келип жукълайма. Табаларым бар эди, бир челек картош сыйына эди. Уугъа деп келе эдиле, къаршым. Меннге келмеген киши жокъ эди. Северо-Кавказский военный округну генералы келе эди. Ставропольский медицинский институтну ректору. Ректору келе эди. Алай, алай, крупный адамла келе эдиле. Алай арып келип, жатама, картош жонама да отха салама, мен бир жукълап къайтыргъа, картош пишер дейме да, къарным аман, кюнюм аман деп. Сора бир жукъларам да бир таууш. Сора чыгъама да, отозваться этеме да. Былай къулакъ бар эди, къошум къаты бла, аман къулакъ эди. Аны ол жанындан да пиширик деп бир таууш. Сора, «Хей!» дейме да, алай этеме. Сора айтханда, «Где здесь Чагаров Тамбий Хусеевич живёт?» деп былай таууш. Сора фонарым бар эди. Летучий мышь фонарь. Чыгъарама да, эшик аллында терегим бар эди. Тагъаса. Анда четенле бла тургъан жериме. Жетген жеримде сат салып айланама мен. Сатым бар эди, алай терегим бар эди. Турады терегим да. Анга чыгъарама да, фонарьны тагъама да, «Ориентируйтесь по свету, и вы его найдёте», дейме. Сора келе, кёп туруп келдиле. Ол саз батмакъ, къулакъны киргенле, юслери да къара батмакъ, саз. Сора къарап, былай, былай къарады, юч адам. «Что, не узнаёте?» дейди. Мен таныгъан адамды. «Я вас первый раз вижу», дейди. Сора чыгъарды да, къойнундан бир къагъытчыкъны берди. Алсам, Айсандыров Назир, начальник уголовного розыска. Милицияда ишлейди. Таныйма Назирни. Ол бла мен эгеч бла къарнашдан туугъанлабыз. Назир бла? Сора былагъа къара, меннге къалай къарарла, сен алай къара. Алайсыз да, къошха келген адамны къарачайлы къыстамагъанды да. Биз иги этибиз. Да, располагайтесь, дедим да, ол картошну да чыгъарама сора. Жер а немеди. Сора къойланы, не, ийнеклени сауарыкъ эдим, къулакъдан жаны. Мен ары ётейим да, ийнеклерими сауup келейим, былай барырбыз, дейме да. Барама, ийнеклени сауама, тёрт ийнек эдиле. И къойчула да семейни янына кетгенле, аланы да эки ийнеклери, алты ийнекни сауама да, келеме, келсем, тартып стаканчикле немеде. «Вы что, пили, что ли?» дедим. Ючеулендиле. Да по 100 грамм. Всё, с вами я сегодня в лес не выхожу. Сора, ой, не надо уговаривать. У тебя твой закон, а у меня мой закон. В этой балке я буду делать то, я что делаю. Дейме, чычырама. Жер къарады, къургъакъды. Сора ингирде басынды былай. Басынды да, жатдыкъ, ол картошланы да ашалады. В общем, тёртюбюзге да таман картошка болгъан эди былай. Эртденбла туруп къарасам, инчикден къар жауup турады. Аман къууандым. Ол къарда ызны тас этмейсе да. Сора айтама, келигиз дейме, барама. Тышындан келген адамны къыйынлыгъы олду. Элтип, кёргюзтюрге керексе. Местный адам болса, ол айрыгъа бар, ол айрыгъа бар, айрыгъа айтсанг битеди. Тап болады, местный адамла. Барын да расстанавливать этдим да, сора мен шкок атхынчы атмагъыз шкок дедим. Итлени 20 минутдан иерсе деп, итлени эки, юч итим барды, аланы тутдуруп кетеме. Кимлеге, ол къонакъларынга? Ол къонакъланы бирине тутдурама. Аланы да салама, сен алайгъа сюел, сен алайгъа сюел. Мен кесим чыкъсала, ала бери чыгъарыкъдыла, потому что мында адам дауур этгенди, билелле. Не этгенди адам? Дауур этгенди. А, адам. Дауур. Аха. Бери чыгъарды, арбаны ол джанына олтурдум. Сора бир заманда бери итле заман джетди да. Къалабалыкъ болдула. Аулу къурта табын тарап туруп алай къачып чыгъады къалындан. Сора бир заманда былай сол джанымдан. Тамбий, сюйюнчю, сюйюнчю деди. Уу, анам Аллах. Къатында болсам, бычакъны тыгъып къояргъа ол адамгъа. Мен шкок атхынчы неме этмегиз дедим. Бар, бар, энди ол да сора ызына барды да. Тах, тах, деп деди, шкок атды. Келдим, тынгыладым мен, сезимден билеме да, тиймегенди. Сора келсем, былай бир да, къан тамды алайда, тамгъан былай, редко. Сора барама, чабып джетеме да. Ол да бара турады. Джетеме, урама, къырама да. Джетеме да барама. Кимни ураса? Ол охотникни. Инбашымы уруп къырып кетдим. Да мен айтханча атхан этген да шкокну. Мен алайда экиси, ол къуртдан экиси, экиси да ол. Джыкъгъанмы этгенинг? Не? Джыкъгъанмы этгенсе уруп? Охотникни джыкъгъанмы этдинг? Уруп чыгъып кетдим. Джолдан чыгъып кетип къалды юсюнден. А, аха. Сора энди ангыладым. Итле артын къысып, итле шкокну чыкъырдатсам, отходить этелле. Ангылагъан этелле. Дают возможность, дают возможность стрелять. Бир да акъыллы итле. Алай этдим, алай этдим, болмады. Къамам бар эди джанымда, мына былай кичи къамачыкъ. Юсен абрай шыт берген эди. Энди аны бла барып къолтукъ артындан, алай ёлтюрюучю эдим, къолтукъ артындан тыгъайым да. Ёлтюрейим да, сагъат нетди, былай барама. Атылды бери. Бир атылды да кетип къалмады. Бери не? Ол къабан. Къабан. Къарап турама, билдим экинчи да чабарын. В общем, эки кере къутулдум, ючюнчю да келди, эки къутулду. Бир тёгерекге айланды, бугъдум эки джанымыздан да былай. Юсюндеме. Бери ауа, чыгъама десе, аягъым джерге тиеди, былай тартама аягъым. Алай бла бир къалын агъач джерге айландыкъ, джалы къылды аны. Бир итим джелкесинден тута эди. Бир итим ма былай аягъыны сингирин кемире эди да, аягъын джараусуз этип къоя эди. Ол бу къабанны, бу джелкесинден неме этген да, бу джелке тамырны бузса, къымылдаялмайды башы. Аллай итлерим алай иги итле эдиле. Сора бир заманда ол аягъын тутханын кёрюп келеме. Чайнап келеди ол аягъын. Тууба, тууба. Сора аягъы былай эте тебреди. Билдим, тонгуз тёгерекге айланнганы. Учама да, ол тюбей баргъан джанына. Бютеу къыйынлыкъ болду. Сора тёгерекге айланнганымда тап болдум. Джетди да, былай уртда сууну къобарды да, яныбардады. Бузну ёрге къобарды да, джатды да. Сора энди бычакъ керек болады. Джатып турады, тургъанлай къурутурукъду мени. Сора къарасам, ол махтаннган орус туруб тура эди. «Ты что там сидишь, иди сюда», — дедим. «Не, я там, туда не пойду». Уу, анасын къатын этерик. Къоркъуп туруп, уже къоркъгъан этеме энди. Суудан солугъанлай, турлукъду, мени тукъгъанын санарыкъ тюйюлдю. Не затды, сен анга бир тауукъ темлеби да болмаз юсюнде. Сора мындан онг джанымдан бир аякъ таууш. Сора мен анга сагъайгъанча ол келди да былай, «Тамбий Хусеевич, на», — деди да былай узатды. Ол анасындан аллыкъда, сабындан кесип да бу немесинден тутуп. Энди бир айландырама да, тыгъама тюз къолтукъ артындан. Бурама да, бери алама. Мен да бери алдым, ол да ёрге турду да, былай айланды да. Сора ол бычакъ кирген джанына айланыб турады. И помню, былай кёзлерим къарангы этдиле да, къолларым талгъандыла совсем былай. Бир кючюм бар болуп турдум. Сора бир заманда эсим киргенде, эсим атхан эдим. Не помню, алай олтургъан, Мартда помню дедим. Швидченко деб бир оруслу. Къайда, охотада тутхан эди аю, джаягъы къыйтыкъ эди. Медведь деген аты къалгъан эди. Ол бычакъ берди да, сол бычакъны ургъанлай, бир да сол чып деб бир тутду тонгуз. Быларны къабаргъы джыгъылды. Айтдым, ха. Мен да кёзлерим къарангы этди да, бир тюкчюню юсюне олтурдум, андан сора ничего не помню. Сора бир заманда къарасам, Севастьянов деб бар эди. Юч къарнаш эдиле, ала бирге келе эдиле меннге охотагъа. Аланы бири, Лёнька. «Тамбий Хусеевич, Тамбий Хусеевич», — деб, башыма къар сала тура эди башыма. Аязыдым да, сора тонгуз джатады ма, ма былай бир джер къып-къызыл къан. Сенден тургъандан сора да, дейди, 17 минут бурулуб турду, дейди, ма былайда, андан сора. Аллах, Аллах, Аллах. 17 минут. Джюрегин эки эли джыргъанма. Мындан тыкъгъан бычагъым, джюрегин эки эли джыргъанма, дагъыда 17 минут кюртде турду. Аны энди секириб миннген да, бу кётюк деб айтадыла. Ма олду къабаннга миннген. Аллах игилик берсин. Къалай неме адамса, джигит, болумлу, сау бол. Эришиб, Байдымат, чеченлиле бла да эришгенме. Тегейлиле бла да эришиб, бир джерде кесими хорлатмагъанма. Джыгъышыб? Джыгъышха, огъай, джыгъышмагъанма. А не бла? Чабышыб. Чабышыб. Бир кере чеченлиле бла, аны бла да эришгенме. Будай ташый эдик. Сора Эльдар Окъара деб бар эди, былайда ёлген, харип, мени тенгим эди ол. Ол бла чеченлиле ёчешиб тура эдиле. Не болгъан, дейме. Каскан ашайма, дейди. Ол къарачайлыла чеченлеге кесин хорлатыб тургъанын кёргенимде, джарылыб да къалды джюрегим. Сора Хасу эди аты. Хасу, не то что кузнечик, это трава, я мышь съем, дейме. Те не родились ещё, как сен километрде. Сен кимге, дейди да. Мен айтама, то, что я сделаю, дейме. Эришебиз да аны бла. Сора эришдигиз. Эришдик, тёрт тышхан, будай ташыйбыз. Къайда тутдугъуз да тышханланы? Уборкада, Къазахстанда. Элден 8 километр узакъдады. Сора обедге джыйылдыкъ. Сора алайда чеченле джыйылдыла. Джыйылдыла да сора этерикмисе, дедиле, бири къарачай къатын алыб тура эди, Халиманы, алай да Халит не кесин. Ол Нунай тамадалары эди аланы. Андан къалгъанла, бирин къапдым. Джерде да мен къыш атлагъа къарагъан эдим, алайда маяла бар эди, скирдле. Тышхан юйю кёб эди. Алайдан тёрт тышхан баланы алыб келди. Ол балаланы кёргенимде къууандым мен. Тюгю джокъ, къарын богъу джокъ. Ол балала. Сора ма алай бишиб да, ол туугъан да бир сокъур къатын бар, бир кёзю джокъ эди. Табакъ бла салды аллыбызгъа. Беш къыз бардыла, джашла джети барбыз. Сюрюучюле да, сууруучула да бардыла. В общем, бир 20 адам барбыз. Бирин къапдым, бир къауум иш этди. Дагъыда бирин къапдым, бир къауум иш этди. Ючюсюн къапдым. Сора тёртюнчюсю турады. Ол Нунай турады джангыз аллымда, къалгъанла къачхандыла битеу. Хар ким къусарлары келиб къачады. Сора ол тёртюнчюню ала, «Ай!» дейди. Ма алай айтаса сора. Ол къусары келиб, диялмай юрюб, эшикге чыгъаргъа къусхан эди да тур. Сора джыйылдыкъ бир джерге да, мен победитель болдум. Сора ол бригадир бар эди. Теберек деб. Уборканы бригадасы, будайны. Къайсы элде эдигиз? Не? Къайсы элде тура эдигиз? Чкалов колхозда тура эдик. А району, колхоз? Джамбульский. Область? Джамбульский. А район? Чуйский район. Ха, Чкалов. Чуйский район. Колхоз неме, Бирликстин. Артда Чкалов болгъан эди. Сора Теберек, ол бригадир былай кел деди да. Бардым, не болду, деди. Алайда мени атым турады, деди. Кет да, деди. Юйге бар, деди. Тамбла 8 сагъатдан алгъа келме, деди. Нек, дедим да. Сорама, дедим. Айтханым эт, сорма, деди да. Кетдим да, эртденбла 8 сагъат болуп келсем, ол Нунай алайда жолда, челир жолунда олтуруп тура эди. Бурну былай-былай кесилип. Ким? Билдим тюйюшгенлерин. Хорлатханса деген эле, тюйюшген эле бир-бирлерине. Ол къазакъланы билген, кёрген. Бирини алайы кесилип, бирини эрни кесилип, бирини къолу кесилип, ой, тёрт адам жаралы болуп тура эди. Аллах, Аллах, Аллах. Сора экинчи кече болуп да, экинчи, энтда бир кече да къора-къора дейди да. Сора экинчи кюн барып келе тура эдим, муну айтып, дагъыда биягъы да олтургъан жеринде олтуруп тура эди. Ты очень хитрый. Больше можешь не ехать, деди. Энди барма да къой. Сен хитрыйса, деди. Мени тюерик болду эле тапсала. Ма алайда аланы алай хорлагъанма. Экинчи, ма былайда заправкада ишлейме да. Ол заправканы аллында уллу къаяла барла да. Къайсы заправкады ол? Аргъы, городну ары къыйырында. Эски заправка. Мен алайда 13 жыл ишлегенме. Заправщик болуп? О. 13 жыл ишлегенме. И немцаны юсюнден къысталгъанма алайдан да. Мени къылыгъым аманды, ишге кечме. Алайдан сора Потап, Халит. Тамбий, деди, не билейим, залим жюрюйсе, деди. Ол къаялагъа бир сагъатха чыгъаллыкъмыса, деди. Сора былай къарадым, Халит. Шаргъан деди, мен алайгъа бир сагъатха ары да барып, ызыма да келирикме, дейме. Бир сагъатха. Эришебиз андан базар кюню. Адам кёп жыйылады. Тегей да, къарачай да, орус да, турист да. Ма, Къарачай башланнган жерде былай бир къая барды да. Ёзденлени ким эди аты? Агроном жашай эди алайда. Борис. Борис, хо. Аны аллында башы. Юйчюк. Аны башы уллу къая. Биринчи юйчюк да бизникиди, ол кичи юйчюк. Не? Ол аллында кичи юйчюк да бизникиди, алайда жашайды жаш, хо. Сора? Сора алайгъа бир сагъатха ары да барып, бери келме эришебиз сора. 10000 сом салады, 100000 сом салады Халит Потап, ауушхан харип. Иги жаш эди, элни кётюрген жаш эди. Мен да Нивам бар эди, аны салама. 86-да алып келгенме Украинадан. Кетеме да, 22 минутха къайтып келгенме алайгъа. Тоба, тоба, тоба. Сагъатха ары чыгъаллыкъмыса, дейди. Бек мийик къаяды ол, бек мийик къаяды. Ары да барып, бери да келип. Ол къаяны аты бармыды, Тамбий къарнашым? Огъай, билмейме. Юч кере, юч шпилине чыкъгъанма, аны кесимде, алай бир тюз барып къайтмагъанма. Юч кесине да чыкъгъанма. Дорбуну бармыды къаяны анда, бар да? Тешик насквозь бери, артындан кирип, бери чыгъып, мындан чыкъгъанма. Кесимде. А сора къалай, дорбунлу къаямы дейик, или тешикли къаямы дейик? Ма бу къаяды, ма. Ангыладым, тешикли къая дейик, ма, аны. Ма, узун майланды, ол жандан кирип, бу жандан чыкъдым. Тюбю тешикди. Уллу къаялалла. Барсанг, бир кёз къоярса, бир да уллу къая. Да узакъдан къарайма. Шыдагъы уллу жюрюй эди, ары сабийлени да алып мен баралмай эдим. Алайда да хорладым аны да. Машаллах. Сора андан бир кюн Тегейли бла мен пересменивать эте эдик. Менден тилеге да этмез мени. Тамбий, Тамбий, Тамбий деп келеди. В чём дело, дейме. Северная Осетиядан аллай жаш келтиргенле. Ему 22 года, дейди. А меннге 65 лет болуп турады. Сора, ну и что, дейме, не дейме, ол дейме. Сен не соревновался, дейди. А мен сени сатылгъа киргизмем мени. Тюз, значит. Меннге тюз барма, не ишинг бар, Дмитрийге? Кет, къатындан салдым. Къыстайма дейме. Кетеди да, Тегейле кёп жыйылып келелле. В общем, келелле да, узун жаш, Тегейле да къысха адам, аладан да баш артыкъ. Жаш адам. Айландыкъ сора алайдан ёрге, ол тик, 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 деди, патчыкъгъа мингенчи. Ол тюкенчикге, тюкенчик бар эди, алайда хаман. Стекляшкачыкъ бар эди. Заправканы туурасында. Анга жетгинчи ол мен алайда озуп кетдим мен. Тигерге анда озуп кетдим. Мен тигерге тийгинчи башхасы жокъду. Ары башына чыгъып, Ары башына чыгъып, тюз барды, башында картошка чыкъды. Алай ачылып къарасам, нёгерим джокъ. Къарасам, анда тюпню ортасында сойланып турады. О, ананы аллыгъы. Чабып келсем, тырнакълары да кёгерип, эрини орнунда кёгерип. О не харип! Тылпыуу тохтап тура эди, Асхат. Сора сюйреп келеме да: «Заберите своего бегуна, слушай. Это если бы так случилось, вы сказали, я ударил или отравили», — дейсиз. Дейме да, сора джашла мени ёрге-ёрге аталла, анга да бир къарады. Анасын алай этейим аны, дейди, не келип айлана, дейди. Тез, тегейден бери. Дунияны аман окъуйдула, киши къарады. Сау къалдымы? Не? Сау къалдымы джаш? Сау къалды, откачать этди. Алайда аны хорладым. Машаллах. Тауда эгиз тёбеле барды. Алайгъа 25 адам чапдыкъ да. Менден... Къалайдады эгиз тёбеле? Бийчесындады. А, Бийчесында. Алайда да сора бир. Чырт адам эришип, оздурмама кесим. Сау бол, Тамбий къарнашым. Къууанчлада тюбейик, я Аллах. Энтда кёп хапарла айт.